Catalina Huallpa jupaxa, Ali. Ali Huallpa jupaxa Sud Yungas uksa tuqitarakiwampi, uksa tuqin wali muxsachunaka achuyatachixampi. Kullaka Catalina, kamisak, arumt'asiñan, aski suma jayp'ukipanay, buenas tardes, walik purt'antax, hermana. Walikiwa, kullakita. Jallalla, jallalla. Walikiwa, kullakita, gracias. Aka jumanaxa wali suma chuymampi katuqt'ista. Walik purt'antax, hermana. Jallallakiphanay, kullaka. Jumatakis ukhamarak. Kunjamakiski Sud Yungas? Junt'urak? Junt'urakinxa, anchichax awasirus purintakirakiwa. Walikrakiw purintawayxi, aka maranaka, aka pasir phaxsinaka, jichhakiw mä siman lupt'aski, y nanakanx thakix allxattawayi, ukham nikirakiwni muxsachunakas apst'aniñjaxarakit, ukakar awisax pirdxaraki, wartasiwaxakirakiw. Ajá. Walipiniw pasiri maranx phaxsantawayan, sequías ukanakas utjawaykarakin, ukatxa, ukhampirus akaxa mandarinas, anchita uka pachanakankarakiwampi, naranjas ukanakax utjkarakiti. Naranjas utji nayanxa, anchichaxa nanaka kinsa municipioniptu. Cocasa utjakirakiwa, Chulumani, Coripata, Asunta, uksat mist'an cocax. Entonces, municipio Irupana, ukaw nan municipioxaxa. Irupana. Irupan Federación Lambati, jay ukhat na jutawayta. Ukaw nanakan, ukat ukanx achuqt'ipï cocas, frutas, taqikunaw ayst'i, nanaka pusi ecológico niptu. Taqikunaw achuqt'i. Altiplanos utjakirakiw, camélidos utjakirakiw, ch'uqinakas achuqt'akirakiw, entonces nanaka wali agradecipta taqi, orgullokipxarak taqikunaw utji. Ajá, kunjaskisa, uksa tuqinxa markachirinakax jakasipxarakta, ñapiniwa, uksa tuqin ukhamaxa muxsachunakas achuqt'at, pero jilpachax cocakis satataxarak, o achuyataxarakixa. Cocax utji ukatx, kuna ch'uqinakas achuqt'askarakiw, jichhas walikiw sapini ch'uqinakax, niya llamayt'an ukat ukhamas awasiru purxatt'awaykax usurayxaskarakiw ch'uqinakax, jaykuwa janirakiw walkarakit. Usu sarxatawayxi, uka ch'uqis chikataraki partisiwayxi. Ajá, uka ch'uqix usur nukstawayx chika purakax wali qhachakaspas ukhamampi. Ay, ukhamaw, jani phayt'asiñjakarakiti. Kamacharakiñan, Diosan munañapaw, jiwasax Diosarukipini agradeciñan, kamachkaraksna. Ukampirus utjarakini, utjakipinini jichhamar achuyawix. Walnas kusista, ukatsasta mayampis Diosar agradect'añani, siemprepini jupan bendicionapampix, jupan munañaparakiwa, entonces achuqt'ani, kunachanipanakas iraqt'atarakini. Ajá, walikxa, hermana Catalina, walik purt'anawaytax, kun amtawimpis purt'anawayta? Nayax jutt'awaytwa aka Radio San Gabriel ukaru, como ex departamental ayat nayax, aka 20 provinciat irnaqt'awayta, aka 29, 30, jay ukhakamaw nayax irnaqt'awayta, ukanrakiw nayax mant'awayta, jay ukharu tukt'ayawayxaptwa, y jay ukanakcha qhanañcht'iri jutt'awayta, hermano, como ex departamental. Ajá, qhanañcht'awayañan, hermana Catalina. Walikiw kullakita. Entonces, nayaxa nayraqat arunt'awa 20 provincia pacharu. 20 provincia, taqpacha Central Agraria, Subcentral, Secretaría General, anchha uñjasinipachitu, taqpacharu arunt'awaya. Ukhamaraki provinciajarus arunt'awayax, 15 pach municipio, jupanakax irnaqt'asikpach. Mä jallallakïpan jupanakaru. Taqpacha anchhich uñjanipkit ukar, kullaka. Jallallt'añan ukhamaxa, taqpacha khitinakasa uñt'apxarakta hermana Catalina, juparusampi qhanañcht'askakiñan uka amtanaka, hermana. Ya, walikiwa kullaka, wali mä k'ita llakkañakiw nanaka uñjasipta, como Federación Departamental, nanakaxa, no sé, nayaya más wali awisaxa jachaqt'asiñ muntha, awisax wali chuyma ust'at ukhamarakiw uñjasiptha, ukhamaw kullaka, no sé, kunapini pasawayxchi, awisaxa janikirakipi suma orgánicamente jutapkpachat, ¿no? Ukat awisax mä lanktawis utji ukhamarakiw, pero jay ukasa, juchasa utjchixa, ukas uñt'asiñasakirakispawa, pero kullaka, na qhanañcht'irista, anchhicha uñjanisipkiwa 20 provincia, ¿no? Nanakax apawaptu mä ampliado aka Carabuco, municipio Carabuco ukaru, apst'awapta, Camachuru, jay ukaru nanaka apst'awapta comité ejecutiva departamental, jay ukata nanakaxa sarantapta, pero ukat mayaki cambiakiptatäna kullaka Susiw nanakana cabeza ejecutiva departamental Susi Quispe Alvarado. May cambiakiptatäna, jani nanaka yatipkti, nanaka yatipañaxan, pero nanakax maysar sart'asipkta cuando Chaguaya cuartelar apxatänaxa. Sorprenditaw uñjasiwapta. Puripkta, jay ukanakï phuqhxatän jaqixa. Entonces jay ukan mä k'ita fallxapxsta, kamachapxstxay, pero cabezapinirakï mä k'it jan sumx wakicht'awaykpachatixa. Entonces ukan mä k'ita Los Andesawa pä ejecutivanïxi, pero nanakax solucionapxañaxa, nanakax nayaxa sarayät como secretaria de organización. Ya. Entonces nanakarux janiwa suma hermana Susixa nanakarux kasuwayxaparakitut, no, pasapakiraki sarnaqt'awayxi, kawkinak jan tiemponiki sart'awaykuxam. Ukat jak'achanïpansti hermano Los Andesanakax, waljani ukan qhatäna. Entonces nanakaxarux sorprendxapxitu, kunats jumanakax cuartelar apapta, kamisarak jumanakasti ukham lurxapxätas, kunapacharakis cuartelarus apasitänasti sasaw nanakarus sapxitu. Ukat janina yatipkti hermana, nanaka apst'apstxay, Carabucoruxay, mä cancha juqhupampa satätana ukar apst'atänwa, ukat kunapin ukarux apaniwayxchi, pero ukan mä k'it discusionanaka utji, razonakirakïpachaw hermano provincia Los Andes, jupanakax razonakirakï nanakaruxa atención tumapachitu, pero akax mä isthapiñänwa urasaparu. Entonces jay ukan utji, ukat chikatax mantawayx cuartelaru, Aroma, Omasuyo, Villarroel, jay ukaw mantawayxi manqharu, ukat nanakax janikiw taqpachani mantapkti, cuartel manqharuxa ni mantañjaxit, mä utjan, mä fierro, uka tranca, jay ukhan puerxapti, y provincianakax ukat wal molestasiway, nanakasti killi killi mantapxä, jumanakasti departamentaljamax jumanakax organizapxasmay sasa, ni nanaka alt'asxapxakta, ni kamachanch puripkti. Yasta ukar pasi, ukat molestasipxiw jaqix, yasta janiw munxiti, nanaka agreditaw uñjasiparakta, kullakanakax wal colert'asxapxi. Qalanakampiw k'upjasxapxi, nanaka janiw autoridadap nanakaxa, nanakax 20 provinciat, entonces nanaka aguantasipta, ni kamacht'apktsa, ukat sapya, sarañan canchar, kamisarakist akankaskañänisti, khaysar sarañan, jay ukat nanakax muytawasipktwa, hermana Susix kawkpinmiswaxchi, canchan qhakitana, niya instalt'axarakitana, niya, yaq instalt'axtan canchana, jay ukan jawst'i, lista niyak jawst'atan, nanaka jaypach jay sarapsxa, taqpach comité, uka provincian waljani nanaka sarantsipta, jupax maysalar miswaypach, ¿no? Entonces ukan instalt'axtan niya jawskatayna, ukat nanaka mantapta, qunt'asipta, normal, kunati kawkhan nanaka según, qunt'asipta, jay ukham jerarquía, jay ukham qunt'asipta, yasta lista jawst'at'i, ukat actaru yasta sarxat'i, act jupakirakiw lït'i, ukat kullakanakax wal molestasxi, uka kullakax Ingavitaw, entonces ejecutivapax wal jachi, ¿no? 20 provincia ukankapta. Jay ukat atención tumt'apxi ejecutivaparu, y kamisarak jumas kum apanitas, akhamakipinirakis apnaqxix ejecutivomax, jumanakan representantemachixay, jay ukham. Jay ukat kullakax colert'asnirakpach, ukat ukham. Jupa jawst'i, kawkirakisti actasti, aka pä mar cumplxaptaw, jichhax congresoñapan, kamisarakist jumanakast ukham. Jumakiw katusktax, jumarakiw secretaria generala, jumarakiw relacionata, jumarakiw haciendata, jumarakiw actata, kunatarakis kullakanaka anchhichakapa manan yatiqañapan, jay ukhamay, six, razonakirakiw ukax, ¿no ve? Taqi maynaxay yatiqapa, ukaxay sabicha aka cargor mantan, ukax universidadaw, jay ukha mantanxa. Entonces, kullakaxa presentan actaxa aka Nor Yungasata, hermana Juanita, ¿no? Jay ukaxa, janipiniw preparasiwaykitu, ukhamakiw primer jachkan, jachkan, armasiwayxiw. Jay ukata saphi observasaxa, mä secretariaru churi. Libro de acta, jay ukaw lït'askana, ukata 20 provinciax colert'asi. Kamisarakis nanaka posicionapsmati, ni mandonikis, kawkis respetox. Kawkinkis chicote, aka inapnaw ukham posiciont'apta. Kunjamarak jumast uka churxatasta, jay ukham. Jay ukat may reaccionawap kullakanakaxa, ejecutivaparu katjaphi, ukata hermanaxa micrófono maysiñ munana, hermana, jan ukham mal quedayapis. Uka sasaw uka qhipat, uka ratoxni nanaka ist'apta, jan qunusipta. Entonces, ukawan decisionaxaxsiw, encargt'aña, pero jani churawaykiti, jay ukhat may sartap kullakanakaxa, waljanixa may qalanakampi, sillanakampi, nanaka ukhama k'upjayasipta. Pero nax siguiw alt'a chuymampikipiniw, ukarakixay sawix utjchix, jumax anchhichax cargonktawa, entonces wal amuyt'achisaxa kankstaxsas. Jay ukham aguantapta, ya, tuqitas, tuqitap, qhananu uxistanisa, aguantasiñani, kamacharikiñanix. Juchanïpachätan jaynusas qhanañcht'arakiñaniw, jay ukham. Kullakax iskapt'awayxiw. Abandonawayxiw empleadxa, ukhar abandonasa chhaqataxi ukat nanakax ruwasipta, hermana, cuarto intermedio churapxam, nanakaw thaqhanipa, hermana, irptanipa, ukat ak normalaw sarantayiñan sas secretaria general, anaya, uka relaciones, hacienda, jay ukham, pero secretaria general ukankäna. Ukarus nuw jañ munap ukat nanakaw sap, mira, janipi ukham nuwasipkataxa. Kunarurakis jani arreglkañänit akan, jay ukham, ukata saraptxa, wali coleratakipinipi, nampiw saraptxa thaqhiri. Ni hermanax sarxiw siw, ni ukan qhitsiw, kamacharakiñanist, ukat kullakanakax six. Uka kasutax ratu jutapxam akaru, mayoría chixay, kamisarakist jiwasa mayoriatan, jupanakax minoriaw sasaw six. Pero hermana, basisti, jiwasax basinaxay elegitastanxay, janaxay ejecutivo provincianakakikchitax, jiwasax basin, basirux respeto utjañapawa, jay ukham. Entonces, jay uka past'awayxi, nayarus tuqitunax wal trabajt'awayt hermana Susimpix, no sé pini kunapinix kamachitu, ukat wal chuymax nar usutu, nayax trabajt'awayt aka, uka fichkan pamar phuqt'awaytx, nayax familia abandonaniwayta, esposoxas intinti, awisax tuqisitu, ukhampacha intint'aniwaytu, ukatxa, ukharux tukt'ayta, nayaxas trabajt'awaytxa, primeroxa, mercado tuqrus yanapt'awakiraktu. Uka mercadorux nax trabajiña gustitu, ¿no ve? Akan janaxa qullqi ganaña utjsitix. Jiwasa chuymasa yatchixay, nax jay ukham jutx, kawksart'am, sart'as, sart'a. Janiw nax juparux ni sobre cabeza pasawayt. Jupax urdint'i tuksarat ya. Ukat apt'ayanirakït juts, hermana, akankaskta akhamaw, jawst'arak mensajinaksa apt'ayarakta, jay ukham. Entonces, walikiskiw kullaka situ. Jay ukham nax trabajt'as, mercadompi nayrpacha trabajt'kam. Unas qhiparkut'awaychï, ¿no? Jay ukham, mercadon yanapta, yanapta, yast ukharu personalidad jurídicampiraki saranta. Ah, ya, ajá, ya. Personalidad jurídicampiraki saranta, 107 carpetampi ukhaw, aka 20 provinciapachatakiw trámitenakaxa lurawapta, juparakiw compromiso lurt'away. Entonces, nayaxa trabajt'axay mä kinsanitwa, pä mayninakaxa sarawayxiw, provincianakap viajt'awayxi, ukham janiraki awisa akanxa qullqimpi ikintaña, qullqimpi sartañakiraki, ukhamaw, ¿no ve? Ukat nayaxa akanrak qamasta, wawanakaxa akan estudia, jani puedirki provincia saraña, wawanak abandonañjamaw. Entonces, akat nax ratukiwa makat'anirit, kawk salt'awakirit. Jay ukhama na trabajt'awayta. Ukham trabajt'awayt, ukat situ kullakax, walik trabajt'ax, wal k'uchist'arak jupas, nayas ukham k'uchikiraki. Ukata walik trabajt'ax, jichhax jumax 20 provinciataki apst'añani auto. Jichhax juman provinciamaru nayra auto churañanix situ. Walik jumax walja trabajstax, provincianakajan supax menciont'arakiw. Wali suma representant'apantax, wali suma trabajt'ix sasa. Saykut, ukham jayskt'aparakiw nan provinciaxax. A veces nayak k'arisikirakiris, ¿no ve? Ukat walik, wali sum trabajt'ix, honestamente trabajt'as. Jay ukhama trabajt'as. Cha ukaxi. Ay, ukharuchaw, ukax, ukat mayanik qhatt'akirakita trabajt'akimay, sí, akham trabajt'as, akham trabajt'as, kasnax provincianakam, aka kullakanaka trámitenakam jutikunakampi, aka utapita ch'amakirakiw, uka trámitenak sarxaruyañasniraki, fácilakitix kut. Ukhampacha kullakanakampi, jupanaka wali sum uñjitux, kunjam sufriwapta, kunjam sarnaqawapta, as lunes a domingokama, utarus 10 de la nochekiraki purxarakiritu, ukham, ay, uka trámitenakam. Entonces, ukhamakipan situx, juma sin trabajtax, wali kuspin trabajtax. Entonces, centralamatak, comunidadamataki apst'añaniw mä, aka Patricia saraqaski, ¿no ve? Ay, uka apst'añani, uk purt'ayatax. Entonces, jan observapxañapatak, juma jan trabajtax, entonces, ukampiw jumaxa premiat. Patriciampixa, comunidadama, centralama beneficiasini, entonces, ukampi jumaxa wali cariñ ganatax. Nayax wali sumay kusista, ah, chiq ukax kusapininiw, janaxa aka proyectonakax saraqsitax, entonces, uka mejoramiw kullakita, wali unak k'uchista, ukampi nayaxa trámitenak agilista. Ay, ukhamakipa naychax, uka naycha, kachaywan jan walt'aniwayxaptixapsa. Thulltaniwayxapta. Upax thulltaniwayxapta, upax iskapaniwayxatan. Ukachax wali sapan, nanakax gruponipstxay, chaxpas sapan. Pero janiw walikit kullaka, pero jupax pachpan awantañapana, tuqitasa, nuwatas, nanaka arxatasiparakiriskata, jani nanaka dejapkiriskata. Nanakax kamisarak jupax, cabezarakichï, ¿no ve? Ukat hermana Guillerminas ukankaskarakina nacionalas, ukan qunuskaraki, pero ukas janikiraki jutkitix akhama jupax, taykhamax, chika chikaruxama tayka qununtstan, ¿no ve? Ni kamskarakis. Ni kamskarakis, ukan qunusiski. Ukham jutxatanax hermana Susix wastat instalt'asitanax cuartelaru wastat, a ver, kunapacharakist cuartelarusti, a ver, ukham apañas utjatanas, kunapach kut nanakakit uñstayxapa, kunaxarakin, nayarux tuqxapitux, wal ukan tuqxapitux, kunki jumaxa Susi nayax yanapt'ayatpina, chuymaxankaski, ninampi kuna tuqisipktanikuna, Ukat sipsis taypir janiw mä pagatatawa qullqi yantax, janiw hermanit nayax kunas utjitut, ukat jana akankaskar kar uñacht'ayasks. Kunas nan utjiti, janiw ukham sapkitasmat. Janiw nayax niyas akankaska qhana jawq'apitas kunas ay lurapit, nayax autoridad, jumanakaraki jay qunt'ayapchistax, jumanakaraki jichha kuna jawq'apchitatas, taripapchitatas, jay ukhamana qunt'ast. Jay uka pasawayxi, jay, waja, walt'ata 20 provincia mä comité ad hoc sayt'ayasiniwapix. Utt'ayasiniwapi, yast ukata jutantawaxapix yast yaqhaw, ukharu nanakax tukuyxapt, Susis janiw kunäxit ukharux. Taqpach comité departamental, ukharu nanakax tukt'ayaniwaxapt. Jay ukata, nanakax respetapapintwa, comité ad hoc paw apxaruwayxi, mä congreso, 15 día jaqix, ukarat wal lo que hacer, 15 día o 1 mes sapi ukat, ya sasaw paxsaniwayi, posiciont'asaniwapi, 20 provinciapacharaki posiciont'aniwapi. Jay ukharuwa, yasta hermana Susix sarti, yasta janipini walt'awaxapti, pero uka Villarroel kullakat awisaña jista, aka uñjasinipachitu, ¿no? Mä dirigente o mä ejecutiva provincial firmiñapawa. Nayraqatxa amuyt'asiñasa, a ver, kamacht'añanisa, kuns lurt'añanixa. Jupaxa ukanxsi, nayax wali, nayax ut'ayaspan comisión ad hoc. Ut'ayasiñapapiniw conferenciarus mist'apxi wali. WhatsApp ukan, pollerax jikat'asiptati si, wali, akar mandañatakix polleras, wali, suma chinkat'asiñaw. Jupas wal pronunciasiwa kullakax, Verónica sata, apellidop jan yatti, provincia Villarroelatawa. Pero qhipuru qhipasi mana kutikiptawayxi, jupakirakiw conferencian aclaranxi, equivocasitatwa, nayaru janiw, ukhamakit engañaxapitu, ukat na colerta. Janit jupast warmikist, jupast wawatist engañañatakist, jiwasax decisionanïstanxay. Janiw jupa engañayasiñapäka, uk parlañapäkant, ukatist aka warminakaxa, kawksarus facilpach liwitiwayirpachakiw. Jaqkatirkama. Jaqkatirkamakiw. Janipiniw facilpachawa, hermano gobernadorus aljantapxaspa, jay ukham na amuyt'awayta. Akanakax janiw confianzakiti, janiraki garantiakisqa. Jay ukhatwa yast ukham sarantawapta, kullakanakax yast irnaqawayiw, na respetapinirak nayax, ukhamanax respet, narux respetapxarakituwa nax, isk'a cargot ukhamäkatawayta. Entonces, nax jay ukham respetasta, jay ukhataw ukham irkat qullqit yast arkana, nayraqatpachaxa personalidad jurídicat arkanaqayapxitu. Janiw jikxatkitut, jupaxa taykächixaya, Susix, ¿no ve? Nayrux jikxatt'itasapäna, a ver, juparukataq yanapt'awayis, irnaqta jupan orgullopatak, nayaxa cabeceriskwa, nayaxay wal brillirist, ¿no ve? 20 provincia. Jupaxay cabezachi, jupaxay p'iqichix, jupa p'iqix, jupataki na trabajo, jupan honorapatak, orgullopatak, pero al momentosti, narux janiw valorawayxatutix. Directo que, o sea, esas hermanas son frutas podridas, ukat na colersa. Kunjama nayas frut kunra lurpachats, napacha jiskt'asta. Ukat jist nayax, este, federación ajaru sarta, hermana, kama qué pase. Audiencia mayt'apxama, nayax, uruntapini munta, kunas kasupacha. Janipini nayar akax gustkataspat. Kamisarakis, ukham noche en la mañana, akhamas pasistanist. Yatiñ munayat. Pero may armt'asiskta nayan, federación ajatxa, tukuyxanwa, armt'asirista, 27 o uka fechaw tukt'ayana, mä ejecutivaxaxa, cargopa. Ukat jit'ayawapxiwa, 13 y 14, ukharu jit'ayawapxi enero. Ukhan mä congreso apawapta. Uka ejecutivaxaw anchichaxa wal, ichhakama wal piensa, kunas utjpach akana, wal yatiñ munta, uka mä wawas, ¿no ve? Mä qunt'aytan, wali curiosidad, jay ukham wali ichhakama uka curiosidad jawthaskitu. Entonces, ukaru juparux invitata, janikipiniw ukan jupax saraqaniwayxit. Khithanitanaw aka, este, hermana Luz Inga Pacajitaw, pero jupax funcionario, director, awisaña molestas, nanakax janiw kuna funcionario, ni kunas jupaxa trabajt'asi, ni qullq katuqt'asi. Nanakasti, cocampi, umitampi nanakax qant'asipta. Jupax bien servido, qullq apaqt'asini sapa phaxsi. Y nanakasti, hermana. Cha, kus provinciaxarux jutix. Pero ukat naya ukanpachax wal enojasinwayt. Uka congreson sut'aniway, informañapänu jupax. Ukanwa yaqha ejecutivo t'ayasiniway, yaqha ejecutivaxa jutañapäna, pero ex ejecutivakax tukuyawayxchixa, informes churi, q'ala, pero hermana Susi jani dejañ munkitix. Jani dejañ munkitix, uka qunuyaskakitana chayawanxapsa. Qunuskatana akhama lado qhipaxapana, mayni provinciaxatsti, ukhan qunurasiski, ejecutivax nombratakas qunt'asiski, Chulumanit ejecutivakas qunt'asiskaraki. Ukatis, ¿qué ha pasado? Nayaxay provinciatsa, ¿no ve? Naya wal sorprendes, kamisarak akham luraraqapitanis, en vez de unificar, t'aqarakaskarakitusa, chas kamacharakinis, jay, ukat wal jist'asta, ukat Chulumanit ejecutivax saltani, ¿cómo así?, saniw. Ya, Sud Yungas desconozco, sasaw jisa. Jay, ukat narux wal usuwayitu. Ukat naxa, jani provinciaxat naxa jaqaqtankti, uka jak'an qunt'asiskti. Jay, ukatawa chaka naruxa uñanukuwayapxitu, jichhax persiguiyapxituwa, uka mä hermano Abraham sataw. Ukaxa profesionalanakaw yanapt'apxarakitan, uka compromisos utjarakipï, ukanakax nanakax aka tramiterux gratuitoxa yanapt'awapchitux, ukat nanakax compromiso mä reunt'asipxta, hermanax gratuito yanapt'apxä, janiw cobrapxätas, nayaxa chuymanirakiyawa, kunas utjani trabajo, ukanakaru nayax yanapt'awayxapxam sasaw six. Jani hermananakarus cumpliwayxit, ukat hermanox yasta encarganxatan apaqañamawa, janiw kunaxta siwa, ukat na, este, hermano, a ver, suyt'itcha, janiw nayaxa warmït, janiw nayrux mä hermanox naru atakitaspat, jumaxa apoyawaytaw, walik apoyawaytax, pero janiw narux exigitasmat, tienes que dar, hasta akham warmipar jama arkanaqxitu, uksat, aksat, aka, uñjasipkitu hermanos, aynachan ukhamarakiw. Ukat na wal colerasta. Jani perjudicasktaw trámite sasaw six. Kunjam nata, jani jay kullakanaka juchanikchiti, kunats nayax dañ lurax, nayax autoridades. Exacto, pero jupanaka tukuyañachax uka trámite, nayan taqjangasit. Uka protocolo personalidad jurídicachax uka, esta, ¿qué se llama esto? Resolución entregt'apta, pero protocolo faltaskan. Jay, ukat nax yanapt'askta, notario saraqt'awarakta, notario ya situ, pero hermana Susi jutañapax sarakitu ukas, kawkinkarakista ukas, kamis ukaxa p'iqichix. Jumax jani jay cuentatax sitatix, sino jupaxay alabatachinix, aka 20 provincian jutañapaw situ. Ni ukaru saraqkarakit, puch kamachxakirakiy, nayax wali, wali llakitakipinit. Chaka apaqt'añunapxitu ukat, ukhampachakuy jilanakax narux respaldapxarakitupï, nixay maxay uñt'istaxsas. Ya, sas nayax jupanaka yatisipkanchi, ist'asinikpachitu, ¿no? Uka tramitinak sapüru agendata, agendata, 6 de enerot qalltawasas, ichhakamaturaw apsusipki. Trámite apsusipkipï, agendata ukat, yanapt'an jawst'anipit saraqaway, ichha, ukham, ukham. Jay ukhamapast'awapxitu, jichha qullqimpiraki ukat ukham persigiarakitsax. Janiw kapasäkiti, nayax autoridadan istxinanx, ejecutivaxas utjsin chalaxasikta, niw kapasäkiti. Hasta directamentekiw, jan hasta secretariakiw insistisinkitu. Siw, ukham siw, akham siw. Naya colerasiraktpi, kamisarak narus. Jupax jani jay kunax, siti kunata nar exigiskitus qullqi. Nas kunaxarakt, jupas kunaxarakit, pero nueva ejecutiva qunt'asinaxa, ukarunax entregawayäx. Kunat jupax narux persigiskit, jupax naxa kunaxchis, jay ukham. Jichha kamachis, sarantaskakiti ejecutiva departamentaljam, jan ukaxa, akax wastach utt'ayawayapxaraki. Jichha ukat jay ukhamawa utt'ayasiwaxiwa aka 16, 17 de marzo, ¿no? K'arisirakpacha. Jay ukhawa, aka municipio Achocalla, ukana utt'ayasiwax machaqa ejecutiva, aka comité ad hoc ukaxa phuqhawayiw. Utt'ayasiwaxiwa ukana yaqha ejecutiva aka provincia Camacho, hermana Matilde Choque Apaza. Jay ukaw machaqa ejecutivaxa. Pero ukansa wali ch'amaw cuestapxitu. Ukatpï sistxa, jan akanaka problema lurasant jiwasax, taykham quntha, qunthapisana, o comité ad hoc ukampis qunthapt'asisansa sista. Pero ukanxa kullakanakar wawaninaka, mä señorita utjana wawitas qumt'asita, ukarux wal agrediwapxi, nuwarawapi, no sé, khitinakapinix ukham lurawaxchipi, dinamitanakampi, petardonakampi jaquntaniwaxapxi. Janiw kulis respetawapkiti. Pero mä autoridadaxa, naya autoridad irist, uka mä provincia, mä primera suyt'añan, akaxa arreglawikiw. Jiwañakixay jan remedionïkchitix. Aqharur irpuru arint'asiñan utan saspas. Jupax uka chikaxay ukankarakchi, kullaka. Jay ukhama. Entonces, yaqha ejecutivaw ucha utt'asiwax ukatxa. Ya, yaqha. Ay, uka utaqpacha ukurux yasta 20 provinciampiwa posicionst'asxi, y ka nacional atsutt'awarakiwa, pero hermana Guillerminaxa negawayiw, janiw nanakar katuqawapkit. Pero chuymanar usutu, nanaka organizacionjamaxa, Tarijanaxa, ukhamarakiw nanaka apst'aniwat, wali ch'am, jani ikt'apkis paqarawa, akham qunt'asa, qhantatiniwa, thayampispas t'ayasini, pero hermana Guillerminan jani chuymapawatjit, hermana. Awisax ukhamarakitan, jani. Yaqhipacha ukhamaw, hermana Catalina, inachay mayachthapisiwixa aka Federación Departamental de Mujeres Bartolina Sisa, uksa tuqit utjaspana, ukham jan t'aqa t'aqanakasa uñt'añap, ukat jupanakaxa suyapxista, taqin, herma, igual, igual archurapxita, kullakita, say, walikirakiw nas entiendirakirist, pero mä qawqhampi aruncht'awaki. Say, jay ukhamaw, kullakita. Entonces, jay uka ejecutivawa jichhaxa sarantayxani, pero hermana Susixa siguiw jupaxa ejecutivo sarnaqaski. Janiw jupax kunäxisa, janiw aka congreso 20, 28 y 29, ukaxa k'ariw, hermana. Kamisarak luwaysaruxa wali jupaxa, Bartolín mamitaxa, Bartolín abuelitaxa. Janiw k'arisiñ yatkanti, janiw lunthatasiñ yatkanti, entonces uka respetasiñapaw kunats, hermana luwaysanakax jupanakax ukar aceptappacha. Uknax jiskt'irista. Janiw anatasksnati aka alma benditampixa. Respeto utjañapa. Pero janiw kunäxis jupaxa, 20 provincia jutxpana, trabajpana aka nueva ejecutivampi. Janiw nayaxa jiskiristi kullakanakaruxa, ukhama jachasis sarnaqañapa. Ch'akurunakaw ist'asta, kullaka aka Los Andesana, killi kill sarayasipki, hermana. Uka walikispat, kullaka, ukham kullakanakaru jisk'achañax janiw walikiti, nax wali sientista, nayaxa mä campona jakt'asiritwa, uywampi, yapump sarnaqt'asirit naxa, y nayarus lurapkitaspa ukham jachta, nax imill wawanakanirakitwa, jupa doña Susixa mä poller warmitpirikipi nacixa. Jupax valorañapapi, janipï ukham killi kill, Diosaxit kunaxarak jupas killi kill ukham sarayañapatakisti, ukat nayax akatxa qhanañcht'awayt, jan engañayasipxat kullakanakax. Aka machaq ejecutivax utt'atäxiwa, jay ukar jutxapxana, aka kullakaxa pantjasiwayiwa, akat qhiparu inas amuyasiwaychini, entonces taqi kunasa arreglawikirakiwa, juchanaks p'ampachatakirakispawa, pero juk'ampi jan kullakanakar jachaypxati. Jan kullakanakar jachaypxati, humilditapata, ukham edadan kullakitanakaru jupaxa manskatjaway, jachaqayawayi, jichhax kamisara killi kill awis sarayanisti, juparu jupachapi killisiñapax. Akham equivocas killisiñapax, jupax provincianakaruwa dividirmanti, jan uk lurapxati, jan equivocaspxati, aka patrisa proyectonakampis janiw jupax qullqkatkiti, hermano presidentexa, proyectonakaxa normal sarantaskani, jupax proyectonakampi ukham animasiway. Jan uka utjpati, kullakita, jay ukakirakiw, kullakita, nayaxa siemprepiniw jallayta 20 provincia. Gracias, hermanas, jupanakasa taript'apxarakitpan. Gracias, kullaka. Muchas gracias, hermana.